Namai tingchua gu devotion ge anui ’ngking samai de rabe sambam zene, nguak kat tewbe, puina kat tewbe nai hera sie mak zai tena sie kacheube lam ge, kena kakge chambe bambe ze anui chî mi ra hangge rangkia ra de lei. Rasam Rom peruak kechum gu pedum ’ngkai gene acheu rang ai lei. Mi gede Hera mingau ge hingdie teitatewbe ziegene tew ’nzei gai chi lak lei. Hingdie âne anui kahemuibe peichi lia gaibe runne lei kacheu lei. Rasam kiapat kaibe sewa lume tew na reige Hera ne hingnam gai ze tew ’nti kaibe peichang lau. Hera mikpie ge âne hera sie ramme ge keyibe zai ka'nzeibe ngaupat mak laleu de lei. Pelama hera sie ramme âne hera ’ndaigum laleu gu mei be ziemmename pa ne ning gaibe tak gene ketei ze, pa ne ning gaibe tak chai sui ze tâtewbe be ziegene, hera sie âne ziemmename penui tâtew keyibe ziegene hera lam wang ra ka'nranbe chang laleu di di de lei. Kane Christianme keneibe sie gene keteitewbe âne Jisu Khrista gene hera ziemmename ze zie chang ze mak zai wangkeu ze helam chang gai lei kacheu lei. Chize misui ze mi keneibe Jisu dage kai gai dezai, pa ne anui hangge tew gai ’ndibe leine gu kegiebe ze anui ngau gu de lei. Chize ’nnum gaibe ge Hera gu hingnam ngaube seu ra de lei. Anui ne tew lube hera sie gene mak ze, kane pa ne anui hangge tew gaibe lei. Ziemmename ne teleu gaibe hingdie ramme suibe gene mak ze, anui ze tew ’nzei gai, zai hera nai nguak kat tew ra tew gai bei de lei kacheube ze, anui nguak kat tewbe ’nchui ge chi ra. Christianme kapelingbe âne hingdie sie ramme ge misui hezua gai ze, tingmik kesa ka'nchibe mai hang riam gai lu ze, hera tewbe zat ramme ze tew bam sa mak ku lei. Kane Christian hangkat kacheube âne helung kahelibe gene Jisu Khrista dage pa keneibe kai lube kau ze rang lei. Zai Christian tewbe âne hera sie suibe mak lei. Christian hera sie tewbe du ze, ziemmename ne ning gai dege Christian ze hera sie lei ze seu ning gai de lei. Kane Jisu nai nguak kat tewme du ze Christian ku laleu bei lei. Christianity is not the religion, but it is a relationship. Acheu ze rang lei. Christian tewbe zane hera sie tena sie guabe, tena sie sui ze, tena sie ’nnum ze tewbe mak ze, kane Jisu nai nguak kat tewbe kau lei. Nguak kat tewme du ze Christian ze kedeimena ne kû tei laleu bei dege Christian, Jisu nai kat tew dime du ze Christian ze ku laleu de lei. Chidaze namai anui ne chî mi gai rabe zane, hera nai nguak kat tewbe gu ringting tew ra mei, hera sie ning gai lu ze ning ka'nzei zeibe, tena sie tew ze suitat bambe ringting tew ra mei kacheube ze anui chî mi gai ke lei. Katewlo bei ze, hera sie tena sie sui bamme ziegene anui zu tew ’nring gai rabe, tew ’nzei gai rabe mâ ge du ga lei. Hingdie ramme zane, hingdie suibe zane ka'nzei ka'ngkui, keyi kesia, kachiau liâ gaibe runne lei. Kane ’nripat sing gai rabe, tew ’nzei sing gai rabe zane Jisu nai nguak kat tewbe gene chang de lei. Chiziegene namai anui Jisu nai nguak kat tewme chang zu ke lei. Hera sie, Christian hera sie tewme chang mak ze, nang Jisu nai nguak kat tewbe ziegene nang chu Christianme kube chang ke lei, seu ze rang ai lei. Seu lume, tewme na reige peize, Hera ne hingnam mai ze Christian kibe ringting tew ze lungsî ze bam ra, Hera ne teilung gaibe ringting pei chang lau. Amen.